कुँड़ुख़ वर्ल्ड कॉन्फ्रेंस नू बरचका ओर्मा पहियारिन, हेद्दे गेच्छन ती बरचका रअदर ओर्मर, आरिन ओर्मारिन एन परिछादन। और इन्ना नम्है विषय रई, कछनखरना गही आद रई कि अयंग बंगर प्रथम शिक्षक और शिक्षिका मन्नर बआ। तो कुँड़ुख़ सिखाबअना गही मामला नू एन्देर ई प्रथम शिक्षक, शिक्षिका मन्ना गही कर्तव्य जे रई, अदिन अयंग बंगर पूरा नना लगनर का मल नना लगनर। आगे बढ़ना से पहले निमन तेंगा बेद्दोन का बहुत आलर गही माइक, होरमर गही चालू रई होले डिस्टर्ब मनी, तो एन होरमर गही अक्कुन एन म्यूट नना चिआ लगदन और पारी पारी से निमन मेख़ोन। तो अगर एन मेख़ोन और निम्है अगर अनम्यूट पोल्लो मना होले नीम खुद अपन ती हूँ नना ओंगदर, अनम्यूट नना कछनखरके। तो सबसे पहले मेख़दन सुशील कुजूर सिन नागपुर ती। तो स्वागत रई कुजूर भइयो। तो निंग्है ती शुरुआत ननोन इन्ना, और मेना बेद्दोन कि निंग्है एन्देर घोख रई। इन्ना ता कॉन्फ्रेंस नू बरचका ओर्मा कुँड़ुख़ भइयोरिन एन जय जोहार, जय धर्मे और मोंजरा नन्दन। और संगेम संगेम निंगन हूँ, नीन एते कोहाँ नलखन बीड़ा लगदय, निंगन हूँ एन सौंसे जिया ती मोंजरा नन्दन और धइन बअदन। नाम अख़दत सन्नी परिया तिम पढ़ओ बारी कि राजनीति शास्त्र नू कि नम्है एड़पा दिम पहला पाठशाला हिके और नम्है अयंग बंगारिम शिक्षक शिक्षिका रअनर। तो कुँड़ुख़ भाखा सिखाबअना ही पत्त नू एन सिर्फ संक्षेप नू बओन, एन्देरगे बग्गे भइयो रअनर, आर गे हूँ मौका ख़क्खरना चाहिए कि ई जो नलख रई कुँड़ुख़ भाखा ही पत्त नू, नम्है अयंग भाखा ही पत्त नू, नम्है अयंग बंगर इदन पूर्ण रूप ती डहरे ख़द्दारिन मल एदआ लगनर। एन्देरगे एड़पा नू कुँड़ुख़ भाखा ती मल कछनखरदत। शहर नू रअदत या पद्दा गंडा नू रअदत, नाम हिन्दी नू चइल कादत। हिन्दी कत्था ती एकदा ओरे नन्दत और कुँड़ुख़ कत्थन भुलुरदत कादत। अदिगे इन्नेला ता सन्नी ख़द्दर का चेड़ा जोंख़र पेल्लर कुँड़ुख़ भाखा ती मल कछनखरनर। या तो हिन्दी ती, अंग्रेजी ती, और मला होले सादरी गुट्ठी ती कत्था कछनखरनर। एन अक्कुन तेलंगाना, महाराष्ट्र, पूना, मुंबई ता कुँड़ुख़ारिन जोड़चकन कि कुँड़ुख़ भाखा ही और संस्कृति पत्त नू नलख नना लगदन। तो एंगा गे कभी-कभी कत्था मेन्ना पड़ा रई कि भइयोर बअनर कि this is a digital India. Why are you going back to? Why are you teaching your children कुँड़ुख़? You should teach English your children बअनर बआ। तो ईद एंगा गे बुझुरना रई कि दव कत्था मल्ली, नम्है अयंग भाखा पुरखो दिन ती बरचकी रई, नम्है अयंग भाखान पोसना परदना ही अकय चाड़ रई, और एड़पा तिकिम अयंग बंगर गे ख़द्दर गने कुँड़ुख़ भाखा ती उर्मी बारी कत्था कमना ही चाड़ रई। होले एकला नम्है अयंग भाखा कुन्दो परदो और इन्नेला ता पूना पीढ़ी ता सन्नी ख़द्दर ती लेके चेड़ा जोंख़र पेल्लर गूटी परदो उसगो कि ईद बछरओ, मला होले आगे चल करके ओर्मा आलर मोधरओर कालोर। एतरेम एंग्है बअना रई। बहुत बहुत धन्यवाद सुशील कुजूर भइयो। सुशील कुजूर भइयोसिन बहुत आलर बलदर हन, ते थोड़ा सा परिचय नन्तअदन कि सुशील कुजूर कुँड़ुख़ लिटरेरी सोसायटी ऑफ इंडिया गही महाराष्ट्र स्टेट गही अध्यक्ष हिकदस। तो निंगा गे बहुत बहुत धन्यवाद। और अक्कु एन मेख़दन निकोलस पन्नासिन। निकोलस पन्ना भाई, नीन नम्है इन्ना ता पत्त गही बारे नू निंग्है विचार तेंगा। बहुत बहुत धन्यवाद नेमास भाई। एन बहुत उल्ला ती आसरा रहचा कि जुड़रओन, बट इन्ना एंगा गे ऐसा मौका ख़क्खरा। और सुशील सिन अच्छी तरह से अख़दन एन, ईस कुँड़ुख़ लिटरेचर नू बहुत पहले ती जुड़ुरका रअदस और एम्है लूड़ेक तरा ता हिकदस। तो एन रायपुर नू रअदन और नीन हूँ शायद रायपुर नू रअदय का साहब? हाँ, हाँ, रायपुर नू रअदन। तो हाँ, जम्मारिन ओड़ लग्गी बाते हुए एंग्है एतरे मैसेज रई कि नाम नौकरी पेशा नन्ते हुए कोहाँ ओहदा नू बरचकदत, पहें नाम दिशा निर्देश चिआ पोल्लादत, चाहे सांस्कृतिक सभ्यता, चाहे बोली भाखा नू, एड़पा नू का बाहरी हूँ सामाजिक के कोई कॉन्फ्रेंस मनी होले हूँ नाम हिंदी तिम कछनखरदत, चाहे इंग्लिश तिम कछनखरदत। तो नम्हा जो विजन रई, समाज अबुन आगे बढ़ाबअना ही रूप नू, विशेषकर भाखा ही रूप नू, एकदम पिछड़ा मंजकी रअदत। मल कछनखरदत नम्हा मीटिंग नू, का सगरेत नू, का जो भी नम्है सामाजिक एक्टिविटीज मनी, अइय्या कुँड़ुख़ भाखा नाम मल प्रयोग नन्दत आंगे नम्हा भाषा पिछड़ा रआ काली। अक्कुन ता बेड़ा नू, जैसे रायपुर नू एम सामाजिक कार्यक्रम नन्दम, होले इन्नेला ता ख़द्दर, "अरे क्या क्या बोल रहे हो, समझ में नहीं आ रहा, हिंदी में बोलिए या इंग्लिश में बोलिए या कम से कम सादरी में बोलिए।" इन्ने बअनर आंगे ते फिर मजबूरन जो भी असन स्पीकर रअनर चाहे जो भी असन स्टेज संभड़ानर, आर फिर हिंदी या इंग्लिश या सादरी ती कछनखरआ शुरू ननर। तो कुँड़ुख़ भाखा ही विकास गा मल मनाली, लेकिन पिछले 10 साल ती एन हूँ इसन मेनादम कि जैसे सुशील सी भैया सी काम ननादस और इसन रायपुर ती मय उषा, डॉक्टर उषा काम ननाली। तो कुँड़ुख़ ही अब धीरे-धीरे कम से कम नम्हा दिमाग नू मस्त मानसिकता नू बरचा केरा कि नम्है लिपि बंचा केरा और बहुत जल्दी आद नाम नेला भाषा ही रूप हो। तो बहुत-बहुत जय धरमे, धन्यवाद बअते हुए ओ लग्गी बअदन। बहुत बढ़िया भइयो, बहुत बढ़िया कत्थन बाचकय। तो बग्गे मल बअते हुए एन फिर नन्नर गे पारी चिअदन, राजू पन्नास गे। राजू पन्ना भाई, इन्ना ता विषय हाल दे है ना, नु बअना रई। मेरे नो लगदन। ओ लग्गी। हाँ, तो इन्नन ता जो सब्जेक्ट रई नम्है, एड़पा पल्ली नू आयो बगर दिम ख़द्दर गही शिक्षक मला शिक्षिका हिकनर। ई सब्जेक्ट गही विषय नू कहना चाहदन कि ओरमर गही जितना भी नम्है कुँड़ुख़ समाज नू रअनर, ओरमर गही सबसे पहले तो अपना सन्नी ख़द्दारिन कुँड़ुख़ भाखा सिखवा गही चाड़ रई। नाम कुँड़ुख़ भाषन अम्बोत और मोध्रोत कालोत होले, उसके बाद नू तो नम्है कोई संस्कृति, नम्है पहचान दिम मल बछरो। ईद खतम मन्ना के लिए ज्यादा समय मल लग्गो, यानी एक दो पीढ़ी नू मतलब नम्है कुँड़ुख़ भाषा पूरी बेकार कालो। इदिन कहना चाहदन, जितना भी नम्है सन्नी ख़द्दर रअनर, अबड़ारिन सन्नी ती इंग्लिश तो बाद में। तो भाइयो, निंग्है लाइन फंडरा लगी लग्गा लगी। तो निंग्है गुसन ख़ोख़ा बरओम एम, ख़ोख़ा बरओम फिर समय ख़क्खरओ होले। और आगे एन राफेल कुमार मिंजस गे समय चिअदन, राफेल। हाँ, ओर्मर गे ओ लग्गी। ओ लग्गी, ओ लग्गी। हाँ, तो बग्गे तैयारी जो मल नंजकन, पहें जो विषयन ईरकन, आ हिसाब नू कुछ कत्था बआ बेद्दन। का अन्ने गा ओर्मर दिम उर्मी क्षेत्र नू बहुत, बोले तंगियो तम्बा ओन्टे शिक्षक शिक्षिका का कुँड़ुख़ बास्तु हिकनर, पहें नम्है भाखा, जो कुँड़ुख़ भाखा रई, इदी विषय नू एन एतरेम बआ बेद्दोन कि कुछ साल मना लगी, कुछ उल्ला मना लगी, एम्है अपन पद्दा गन्ना तक फतेंगा बेद्दन। इन्नु आलर बग्गे हिंदी सिखाबअना ख़द्दारिन, का छत्तीसगढ़ी बग्गे, छत्तीसगढ़ी का हिंदी अन्नेरिन बग्गे एरनर। और शायद शहर अड्डा नू कुछ अंग्रेजी हूँ रओ, एंग्है बअना एतरेम बग्गे रई का ख़द्दारिन जब सिखाबअनर, भाखा सिखाबअनर, होले उर्मी भाखा सिखाबअर। केवल हिंदी का छत्तीसगढ़ी मला, लेकिन उर्मिन ती पहले अपन आयंग भाखा सिखाबअनर। इदे एन्ने बअदन एकला मला, अपन एन हूँ खुद प्रैक्टिकल बागदन, एन साल लगभग रअदस, आसिन एन सिखाबअदन, आसिन उर्मी कछनखरओन, एन कुँड़ुख़ ती कछनखरओन, एंग्है बा कछनखरओन, एंग्है आली हूँ हिंदी का छत्तीसगढ़ी, कुँड़ुख़, सादरी उर्मी भाखा, एन्देरगे कि ओन्टे एकला भाखन हेअर के बिना मल्ला, एन्देरगे नमा गे अपन भाखन बाछाबअना रई, और जितना भी दुनिया नू रई, होले उर्मी भाखन सिखाबअदन, होले एंग्है बअना एतरेम उर्मी भाखा नू चिअना रई, विशेष कर अपन भाखन जोर चिअना रई। इतना मतलब आप बताएं। इदिन रहचस राफेल कुमार मिंज, पथलगांव ता हिकदस ईस, और ओन्टा बहुत कोहा नलख नना लगदस, राफेल कुमार मिंज। तिंगा कत्था पहली मंजकी रहचा कि प्राइमरी स्कूल, छत्तीसगढ़ सरकार गही जो प्राइमरी स्कूल रई, अन्नु कुँड़ुख़ पढ़ाई मनु रई, अदी गही ट्रांसलेशन राफेल कुमार मिंज से, और पूरा ईर ही टीम रई, अन्नु राफेल कुमार मिंजस हूँ रअदस। तो राफेल कुमार मिंज भइयो, निंगा गे बहुत बहुत धन्यवाद। अक्कु एन चिअदन बेड़ा मानिक उराँवस गे, ईस हुगली ती हिकदस, मानिक उराँव। ओ लग्गी, मानिक भाई। नम्है ख़द्दर गे पहले गुरु मंजर आयो बाबर। नम्है ख़द्दर गे पहले गुरु मंजर आयो बाबर। आयो बाबर दिम ख़ेक्खन धरअर की हेबाबओर, आयो बाबर दिम ख़ेक्खन धरअर की आर दिम एकता हेबाबओर, आर दिम हुरमी कुतुन अगुवा हेबाबओर। तारपरे निंग्है द्वितीय गुरु मंजर, निंग्है स्कूल लेकर ख़द्दन पढ़ता तइया, अब आर द्वितीय गुरु आर मनोर। इदिन निंग्है इन्ना ता जे टॉपिक रहचा, जे गुरु शिष्यर गे कहानी ख़तरे बाचकय, अदिन बअदन पहले गुरु नम्है कुँड़ुख़, नम्है जे आयो बाबर, ख़द्दर गे आर दिम पहले गुरु, द्वितीय गुरु नम्है मंजर आर मंजर नम्है स्कूल ता मास्टरर। ता इद बओन जा आसल, एबार नम्है समाजन ता आलर नी, दुआ ओन्टा कत्था बग्गे बओन, समाजन ता आलर निंग्है जे इन्नन ता जे टॉपिक अदिन जदी आर क्लियर होले, आर बुझुरा बेद्दोर, जे इन्ना निमेस एक्का दादस जे टॉपिक नू चिआ लगदस, इद बओन नम्है जे समाज खतरे एक कोहा जिनिस मना लगी, इदिन जुदी बुझुरर होले, आर तम्है ख़द्द ख़र्रन नी इन्ना ती ना तम्है कुँड़ुख़, नम्है कुँड़ुख़ कत्था, नम्है कुँड़ुख़ जे रीति रिवाज अदिन आर सुरु कमोर चिओर। जुदी आर बुझुरा बेद्दोर जे इन्ना कुँड़ुख़ वर्ल्ड नू निमेस एक्का दादस जे जिनिस कमआ लगदस, अदिन जुदी आर तम्है ज्ञान ओच्चर होले, एन अख़दन, जे नम्है कुँड़ुख़ समाज ख़द्द आस्ते आस्ते करे अनेकटा अग्रे कालो। एबार जुदी शुधुमात्र इदा वीडियो कॉन्फरेंस माने, वीडियो कॉन्फरेंस कत्था मंजा मेंजर बस चुपचाप ख़तम करा होले, ई समाज नम्है जिंदगी नू नम्है नमगे सुधरा पोल्लो। ई जे कत्था है गुसन। ता जिंदगी नू सुधरा पोल्लोत, ता एंग्है अनुरोध होरमा कुँड़ुख़र नी, होरमा कुँड़ुख़ भाईयर नी, जे इन्ना जेहेतु एतो कष्ट नन्दस नम्है दादस, निमेस दादस, इन्ना एतो कोहा, ओका के वजह से दुनिया नू आलर संगे जोगाड़ा लगदस। ता शुधु जोगाड़ा हल मनम बा अदगे संगे, नमन ई रास्ता नू चालोर तो, नमन ई रास्ता नू चालोर का होले तबे नम्है कुँड़ुख़ समाज ख़द्दर नम्है इन्ना कोहा मनो, उन्नति मनो, एवं नमगे बुझोत जे हाँ, नमगे इन्ना कुँड़ुख़त, सही हिसाब नू नम्है कुँड़ुख़, नम्है जे कत्था, नम्है जे भाषा, अदिन नमगे मोधरा होले बिल्कुल चला मा। जत नीन कोहा का इंजीनियर मंदा लगा, नीन आईपीएस ऑफिसर मंदा लगा, नीन उकील मंदा लगा, मना काला। किंतु कुँड़ुख़, निजे कुँड़ुख़ आय, निजे कुँड़ुख़र का नीन ती इन्ना एतो कोहा मंजकय, अदिन कुक्क नू इतो की, इया ख़द्द ख़र्रन नी, होरमन नी, आर कुँड़ुख़ कत्था हवा वाना के चेष्टा नना, इदिन एन होरमा गुसन एंग्है अनुरोध, कुँड़ुख़ समाज गुसन, आलर गुसन एंग्है अनुरोध, आर जुदी मंजर होले नमगे कोहा का जायगा नू, पद्दा नू, कुँड़ुख़र गे ओन्टा कॉन्फरेंस कमआ होले, मने होय अदिन दे आरो दाव मनो। एंग्है, माने सामान्य ओन्टा एंग्है जुक्ति रई, जे माझे माझे नमगे जुदी टोला टोला, पद्दा पद्दा नू जुदी ओन्टा कॉन्फरेंस कमचका होले, ना कुँड़ुख़ कॉन्फरेंस कमचका होले, अदिया आरो नम्है माने जमायत मनो कल विभिन्न रकम आलर बरओ, विभिन्न रकम जमायत मनो की अदिया आरो नम्है समाज खातिर उन्नत खातिर मनो। ई कत्थन बअदन की बंद नन्दन, कारण समय गे खूबी पाबंदी रई। हाँ, जय धर्मे, जय जोहार। बहुत बहुत धन्यवाद। इदिन रहचस मानिक उराँवस हुगली ती और सेंट्रल सिक्यूरिटी फोर्स शायद रई, इया काम नन्दस और डीएसपी रैंक नू रअदस एंग्है ख्याल ती। एन ठीक बआ लगदन मानिक भाई? हाँ, दादा। हाँ, नीन सेंट्रल सिक्युरिटी फोर्स नू रअदय एंगा लग्गी और डीएसपी रैंक नू रअदय। हाँ, हाँ। मला, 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 मला। मैं कांस्टेबल नू रअदन, कांस्टेबल नू। अच्छा, अच्छा, अच्छा। तो बहुत बहुत धन्यवाद निंगा गे। अक्कु हाँ, बेड़ा चिअदन झरिया उराँवस गे, झरिया उराँव। झरिया उराँव भाई, विषय के बात नू बाके। हाँ। एम्हा बंगाल नू ओन्टे बंगला ती कत्था रई, कहुवत रई। कहुवत मंजा बंगला ती बअदन पहिले, मातृभाषा मातृदुग्ध समान। माने भंगाबाच आदन, जे आयंग कत्था आयंग ही दुधी समाने। इदी हिके अदी ही माने। तो मतलब ओन्टे ख़द्द जब जन्मारई तहले तो आयो ही कोरा नू मत आस्ते आस्ते कोहाँ परदी, कोहाँ मनी। तो पहिला कत्था किंतु आयो ही गुस्ते किन सिखरी। आयो तिम सिखरो, तंग्यो तम्बर गुस्ते किन सिखरो, तंग्यो तम्बर हिकर हेडमास्टर। स्कूल ते हेडमास्टर जेम से रअनर, अन्ने मने होय भाषा सिखना ही आद हेडमास्टर हिकनर। तो आर गुस्ते सिखना, बाद बाकी में दोसरा भाषा सिखना। लेकिन अक्कुन आर एन्देर भाषा बओर, अपना आयंग भाषान कछनखरोर ख़द्दर गने, का दोसरा भाषान कछनखरोर, आद ही, आद में निर्भर होने। एका भाषान कछनखरोर, आ भाषान मा ख़द्दर किंतु सिखरोर। अक्कुन आदि मंजा कत्था। और द्वितीय मंजा एन्दरा, सेकंड मना लगी, खाली कुँड़ुख़ कत्था ती कछनखरका ती मा मनो, परिवेश लग्गी। अर्थात तंग्यो तम्बर एकला दुइये झन एकला कछनखरका और संगे बग्गे नेहर भी जो कुँड़ुख़ कत्था ती मा कछनखरोर, होले किंतु आ ख़द्द ठो ठीक से कत्थन सिखरा पोल्लो। जेमन एंग्है परिस्थिति दिम, एकदम एंग्है व्यक्तिगत परिस्थिति, एन चारियो दरा बंगाली परिवार नू रअदन, परिवेश नू रअदन, एन एकलम रअदन और नेहर हूँ नमा कुँड़ुख़र मल्ला। ईरका ने एंग्है ख़द्दन जुदि कुँड़ुख़ कत्था सिखाबओन होले, दोसरा कत्था मा सिखाबओन, बंगला कत्था मा सिखाबओन, होले, एंग्है ख़द्दत, बेचना लगे संगी साथी ख़क्का मा ख़क्खो। स्कूल नू जे कालो, स्कूल का लेखा गंदे मत बिनिमय, माने इंटरेक्शन ननो, निंग्है कत्थन, मनेर परिवहन ननो, जे आदान प्रदान ननो, आदि संगी दिम मा ख़क्खो। इन्ने नना के एंगा बाध्य मना के एंगा बंगला सिखाबआ गे लग्गिया। कुँड़ुख़ अख़ई, लेकिन जतना बंगलन अख़ई, ओतना कुँड़ुख़न बल्ली। इन्ने अवस्था तो मंजा केरा, नंगन परिवेश तो विशाल ओन्टे व्यवस्था, यानी, माध्यम मंजा केरा, परिवेश जुदी मा रओ होले, एंग्है लग्गा रई जे सिखना तनिक असुविधा रई। और ओन्टा जिनिस, अक्कुन नम्हा जिनिस, नम्हा कुँड़ुख़ दिम सिखा लग्गो, अख़ा लग्गो जे ईद नम्हा हिके पहचान हिके। जेमन बंगाल ता आलर जे कछनखरनर, एन्दरा हिकदस, बंगाली हिकदस। नेपाली हिकदस, नेपाली ती कछनखरोस, नेपाल तस एन्दरा हिकदस, नेपाल हिकदस, नेपाली ती कछनखरदस। आसामीस, आसामीस हिकदस। एन्ने पहचान मनी, अक्कुन निजे कुँड़ुख़ कछनखरओर, निजे कुँड़ुख़ का पहचान मनो। नमके, छोटे नमके थोड़ा सा। हाँ, इदिन जुदी आलर अक्कुन लाजरओर, अक्कुन एथरई एन्देर, गाड़ी नू हजार, हाट नू, बार नू, एन्देर एन्देर नू जोखन ओन्टे परिचित आलस कने देखा मनी होले किंतु आर एन्देर मनर हिंदी कछनखरओर, बंगला कछनखरओर, अंग्रेजी कछनखरओर, अरे निजे अपना कुँड़ुख़ कत्थन, आयंग कत्थन कछनखरआ ना, इवन एन्देर लाज एन्देर की, लाजरना जे नमन होरमर मेनो। एन्ने कत्थन मल नन्ना चाही। आर ओन्टे मदन नम्है जे कुँड़ुख़ तोलोंग सिकि उरखा केरा अक्कुन, अक्कुन ई तोलोंग सिकिन भी संस्कृति, नम्है भाषा संस्कृति के, ई भाषा संस्कृतिन रखना नंगे विशाल कोहाँ ओन्टे भूमिका होआ लग्गो, और ई भूमिका होआ गे होरमर जाते तोलोंग सिकिन सिखरनर, आइयते पढ़आ गे, लिखआ गे सिखरओर, ईद होले नम्है ओन्टे भाषा ही रखा, बछरओ, ईदिम एंग्है तनी कत्था, अने नेहर नेहर मेना, आर होरमर बोन नीम होरमर तोलोंग सिकि सिखा गे चेष्टा नना, कुँड़ुख़ कछनखरआ गे चेष्टा नना, ईद नम्है पहचान हिके, नम्है एन्दरा होरमर, ई पहचान मल रओ, नम्है कुँड़ुख़ समाज तो, मी उन्दुल डुबरओ कालो, बेड़ारओ कालो, महकरओ। दरिया बड़ियो, थोड़ा सा ब्रेक ननादन निंगन, हम बग्गे भोंगाल की समय और भी रहना हाँ। रखम कछनखरआ गे ओंगेना। बेड़ा ख़खरओ फिर बरओन गे गुसन। अच्छा। तो अक्कु एन नवमी भगत के बेड़ा चिदन, नवमी भगत। कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू कॉन्फ्रेंस नू बरचा होरमारिन मुंजरा मंदन। जोहार। जोहार, जोहार। और जब अक्कुन चैनल नू रई कि शिक्षक शिक्षिका मननर एड़पा ता अयंग बंग आर कई अड्डा नू आ बेसे मल नन्नर। आर हिंदी, सादरी, अंग्रेजी नू कछनखरनर। तो होरमर गे कछनखरना रई चाही कि कुँड़ुख़ नू एड़पा नू कछनखरओर होले आर सही ती कछनखरओर। और तो बग्गे मल बओन, होरमर गे बेड़ा चिअना रई। नीन लोहरदगा ता हिकदय बा? हाँ, हाँ, लोहरदगा ता हिकदय। हाँ, लोहरदगा ता, ठीक है, अक्कुन ध्यान बरचा। हाँ। अक्कु नजारियुस भइयो, डेढ़ मिनट के अंदर नू कछनखरना निंग्है कत्थन बाकी है ना। नजारियुस भाई, झांसी ती हिकदय ता। हाँ, वीडियो कॉन्फ्रेंस ता होरमारिन आरिन जोहार। जैसे कि बहुत आलर अक्कुन कत्था तिंगालियर, एन कत्था ओर्मारिन कत्थन मेंजकन, जे अक्कुन नाम पछली किर्रोत होले, नम्है पच्चा परिया नू का, नम्है सन्नी परिया नू, ओन्टे हन्नी रहचा, नमा गे मजबूरी रहचा, कि नमा गे पढ़ाई लिखाई ओन्टे दरकार रहचा। आखने साहेबरा सिस्टर का जो स्कूल ता मास्टर बाचर कि स्कूल प्रांगण नू हिंदी कला कछनखरआ, ताकि नाम कुँड़ुख़ ता मल झुगरोर। ता आ नीति नाम अक्कुन प्रतिगत केरकत, अक्कुन गा नाम शहर नू रअदत, अक्कुन ख़द्द ख़र्रर गे नमा गे पढ़ाई मतलब कि माहौल हिंदी ही माहौल रई, अदगे आर हिंदी गा कछनखरआ ओंगनर, लेकिन नम्है परिया नू अतेक माहौल मल रहचा। या अक्कुन जो इन्ना ता हन्नी विषय जो रई, आ विषय नू बरआदन एन बा, या अक्कुन ता जो हन्नी पीढ़ी रई, दुई पीढ़ी रई, ओन्टे पीढ़ी नू मतलब कि कुँड़ुख़ कत्था तिंगे तम्बा बगर अख़नर, और ओन्टे पीढ़ी नू एकदम निरंकार रअनर, कुछ भी बलनर, अदिन अक्कुन ख़द्दरिन सिखाबअना रई। अदगे हूँ, और अन्नु हूँ ओन्टे मतलब कि अगर नमा कुँड़ुख़र गे कुँड़ुख़ कत्था नू लगाव रई, तो नमा गे ओन्टे मतलब कि आ प्रति नमा गे अन्ने मन्ना चाहिए कि नीम कुँड़ुख़ कत्थन बछाबआ बेद्दर का मल बेद्दर, नीम कुँड़ुख़ हन्ने जा संस्कृति भाखान बछाबआ बेद्दर का मल बेद्दर, ख़द्दर आ चीजन की नीम ख़द्दर प्रति नीम एन्दरा सोचदर, ख़द्दर ती नीम निम्है संस्कृति रई अबुन नीम कंटिन्यू नना बेद्दर का मल बेद्दर। अगर निम्है संस्कृति और भाखान कंटिन्यू नू बेद्दर, होले निम्है एड़पा नू माहौल कमना पड़ारो, निम्है एड़पा नू कछनखना पड़ारो, उर्मी परब त्योहार अबुन मनाबअना पड़ारो, ख़द्दारिन तेंगना पड़ारो, सन्नी सन्नी चीजन तेंगना पड़ारो, मन्न मासन तेंगना पड़ारो, साग सब्जिन तेंगना पड़ारो, तब जाके नमा गे नम्है संस्कृति या नम्है भाखा ही विकास मनो। अदगे ईर एन एतरेन बअदन और आलर गे हने समय चिअदन। धन्यवाद नजारिस भाई, बहुत बहुत धन्यवाद निंगे, इनका बढ़िया विचार नीन तिंगकय। अदी ख़ोख़ा प्रदीप उराँवस गुसन। प्रदीप, हाँ, प्रदीप उराँव। हाँ, ओलग्गी होरमारिन। ओलग्गी, ओलग्गी। जो नम्है टॉपिक रई इन्नस ता, आयो बाबार तम्है मातृभाषान सिखाबअना नू कर्तव्य पूरा नन्नर। तो एंग्है बअना हिके, ईद पूरा मल नन्नर। एन ओन्टे स्कूल नू रअदन, आद हिके कुँड़ुख़ स्कूल नू पढ़तअदन। तो असन आ एरियास ता ख़द्दारिन मेन्दन, निम्है एन्दर भाषा के, अपना भाषा एन्दरा हिके, बाचकुन अबड़र बलका रअदम बअनर। और भी मेन्दन एन, नीन एन्दरा हिकदय, कुँड़ख़ा हिकदय, का मुंडा हिकदय, का गोंड़ हिकदय, एन्दरा हिकदय। बाचकुन अदिन भी तम बल्ला लगनर। तो एंग्है इदिम बअना हिके आयो बाबार तम्है अपना भाषान छोटे से सिखाबअना चाहिए और तम्है संस्कृति और कल्चरन तेंगना चाहिए। इन्दम बओन अर आगे तो भाई गर बाचर, हुरमी तिंगियर, ठीके ठीके तिंगियर। ओन्टा कहावत रई, कुँड़ुख़य का तुड़ुकय, कुँड़ुख़ कत्थन बलदय। एन्ने कोरिया आलर गे, ने इबड़ा गुट्ठिन नीन जे सवाल अतके बलनर, आर गे ईद कहावत हिके। कुँड़ुख़य का तुड़ुकय, कुँड़ुख़ कत्थन बलदय। तो बहुत बहुत धन्यवाद निंगा गे प्रदीप उराँव जी और आनंद कुजूर निंगन भी धन्यवाद। आनंद कुजूर भाई। इन्ना ता कॉन्फ्रेंस नू जितना जुटरकनर ओर्मारिन एन एंग्है तरती ओल लगदन। तो इन्ना ता गा मातृभाषा ही विषय हिके, तो परिवेश परिवेश बाचर भइयो गर, तो एन ओन्टा नमूना एम्है पद्दा ता तेंगा बेद्दन। एकदम एम जे पद्दा नू बाके, नोट नू बाके एकदम ना। एकदम समय मल्ला। हाँ, हाँ। तो एम्है गुसन नेपाली परिवार ओन्टे एकला रई। अब अन्नु हूँ अबड़ार तम्है भाखान एकदम हिफाजत ती जतनाचर की उइय्यर चार। एड़पा नू आर पूरा तम्है कत्था कमनर और बहरी उरखनर की कुँड़ुख़ कत्था कमनर, सदरी कत्था कमनर। तो इसन लेकिन आधार दुए परिवार रअदम, तीने परिवार रअदम, बाद बाकी दूसरा रअनर, आंगे ती भुलुरकम केरकम बअनर। तेंगा बअनर तंगआ आयंग कत्थन गा मल भूलरना ही, हन्नी दिक मल भूलरना चाहिए, मने भूलरना ही अड्डा दिक मल ईथरई। असली कत्था तंगियो तम्बर ही दिकिम हेके, आयो बाबा गुट्ठी अतना है, हमरे के नी सिखालाएँ। अन्ने किसिम कत्था हन्नी मनी। तो और तो भइयोस बाचा है जे जानवर नर की आयंग ही भी ओन्टे ख़द्दर परदनर सिखरनर आदिम हेके, माय बापर तम्है कर्तव्यन सही तिक मल हन्नी नन्नर, औंगे तिकिम कुँड़ुख़ कत्थन इसन मने नम्है एबसरआ ली। तो एम्है गुसन गा एम गा सन्नी तिकिम अन्नेम कुँड़ुख़ तिकिम सिखाबचकम, एन्देर की स्कूल कओर होले गा सदरी, हिंदी, बंगला, इंग्लिश अजगो आर आस्ते सिखरओर दिम, लेकिन अजगो स्कूल कओर की कुँड़ुख़ मल सिखरओर। औंगे ती एम हन्नी कुँड़ुख़ निकिम एड़पा नू सिखाबचकम, और एड़पा नू सन्नी रहचर, हॉस्टल मा केरकचर खने पढ़ओ बारी हूँ, हनी दा रैट मने चूहा, चूहा मने चोट्टो अन्ने किसिम कुँड़ुख़ ती हूँ जमन बुझाबआ ती अन्ने होते नम जगम परदाचकम। सादरी का तंदुल है मल्ला सिखाबचका, लेकिन कुजूर भाई, निंगा ब्रेक ननालतन। बहुत बहुत धन्यवाद निंगा। एंग्है बअना एवराम रई, एंग्है बअना। हाँ, रोबिन कुजूर, हाँ, नीन बआ। होरमारिन ओलग्गी, और दव लग्गिया कि एटलीस्ट ई टॉपिक बहुत रेलेवेंट हेके और बहुत दव टॉपिक हेके। और एन सॉरी, एकदम लास्ट नू जॉइन नना ओंगकन, मगर एंग्है इदिम बअना रई कि अयो आबार तो ख़द्दारिन सिखाबआ गे इंटरेस्ट होआ लगो, एन्देरना कि जो बचपन नम छोटे रअदत होले नम्है सिखरना ही यानी ब्रेन डेवलपमेंट बग्गे रई। आबरी नम सिखरआ ओंगदत। अगेन आबरी नम बहुत भाषा भी सिखरआ ओंगदत। अगेन बअदन कि हाँ, अयो आबार थोड़ा इंटरेस्ट चिआ लगो, ख़द्दारिन सिखाबआ गे। एन्देरना कि नमा गे ओन्टे आइडेंटिटी चिई रआ। एन्देरना कि प्राय भाग एरोय होले नम हिंदी यूज़ नन्नर, नम्है कुँड़ुख़र भी। टाइटल गा लकड़ा, कुजूर, मीन्स जो भी रओ, मगर कछनखरदत हिंदी ती। एन्देर मनी कि नम निजे कत्थन यूज़ नन्दत होले आर आइडेंटिटी चिई, आर ओन्टे प्राउड फीलिंग ननी कि जरा चा कुन ग्रुप नू ओन्टे संगे सदा आसिन डायरेक्टली बओय, एन्देर नना दाई हो, निहारो गुजरा बोला। आ थोड़े दव लग्गी रआ। अक्कुन नीन सिटी नू रओय, सिटी नू एका नू बअने, संगेसिन भेंटारकय। ए, एन्देर नना दाई। अक्कुन हिंदी नू बओय अदिन, हाँ, कैजुअल रई। अदिम कुँड़ुख़ ती बओ होले ओन्टे दव फीलिंग ननी और वननेस ज्यादा ननी रई। अदिनिम बअदन। थैंक यू। बहुत बहुत धन्यवाद रुबिन भाई, बहुत बहुत धन्यवाद। और कुलदीप भैयोस ती गा कनेक्ट दिम मा मना लगी, मेंदरा लगी का कुलदीप भाई? हेलो। तो ई लेखा समय नम्है मुंजुरा, एकदम बहुत सेकंड नू बछरकी रई, ई चड्डे नम्है कार्यक्रम जे कुँड़ुख़ कॉन्फ्रेंस की कार्यक्रम रहचा, ईद मुंजुरा। नीम हेद्दे गेच्छन ती जको बरचका कुँड़ुख़ारिन, संगियारिन एन धइन बअदन, धइन बखदन, एन्नेम बरनुम रअके और नम्है एकदम विचार रई, अदिन नम्है कत्था कछनखरका ती बहुत आदर से फायदा मनो। तो तन ओन ठीक से ओ लगदन। धन्यवाद।